अज्ज में बी तुसें इक बड़े पैह्ले समें गल्ल सनाने जा दी आं। ते यीशु मसीह जा दे होंदे ते उंʼदे पिच्छे इक बड़ी भीड़ होंदी। ते ओह्दे बिच्चा इक बंदा निकली आखदा कि "यीशु मसीह, मेरे भ्राऊ गी आख कि मेरा हिस्सा मिकी देई ओड़े।" तां यीशु मसीह उसी जवाब दिंदे हैन, आखदे कि "मिकी कुस अधिकार दित्ता ऐ कि में तेरा हिस्सा तुकी बंडी देआं?" तां अग्गें यीशु मसीह इक बड़े मीर आदमिया उदाहरण दिंदे, जेह्दे कश बड़े-बड़े खुंबे होंदे हैन ते ओह् अपनियें बाड़िया बिच जदूं फसल लांदा तां नुहाड़ी बड़ी फसल होंदी। ते ओह् इʼयां सोचदा ऐ कि हून मेरे कश बड़ी फसल होई ते अʼऊं अपने जेह्के पराने घर न उʼनेंगी भन्नाइयै नमें घर बनवांदा आं। किश फसल अपनी जमा करी लैंदा आं ते किश बेचियै पैसे जमा करदा आं ते मिकी कोई चिंता निं हून, की के मेरे कश तां बड़ा किश ऐ। कदें मिकी कमाने दी जरूरत नेईं ऐ, अपने आप गी आखदा ओह्। कदें मिकी कुछ बी करने दी जरूरत निं ऐ, में बेही सकदा, अराम कन्नै सेई सकदा, की के सारा किश तां मेरे कश आई गेआ। तां परमेश्वर ने आखेआ कि ओह् इंसान बिल्कुल भुल्ली गेआ कि परमेश्वर ने टाइम दियां बरखां कीतियां, उसी स्हेई सलामत रक्खेआ, नुहाड़ी सेह्त बी स्हेई रक्खी, इʼयां कदें किश निं होएआ। ते उस इंसान ने ना गै कुसै गरीबै गी सोचेआ कि में थोह्ड़ा नेहा देई ओड़ां जां में थोह्ड़ा नेहा परमेश्वर दे कम्मै बिच पैसा लाई ओड़ां जां अपनी फसल देई ओड़ां जां परमेश्वर दा शुकर करां कि परमेश्वर तूं स्हेई टाइम उप्पर बरखा बरहाई जां मिकी स्हेई रक्खेआ ते मेरी फसल बधिया आई ऐ। ना, बिल्कुल ओह् भुल्ली गेआ। ओह् अपनी धन दौलत बिच खुश होई गेआ। ओह् परमेश्वर गी इकदम भुल्ली गेआ ते ओह्दा ध्यान पूरा अपने पैसे उप्पर, अपनी फसल उप्पर लग्गी गेआ। तां परमेश्वर उत्थें आखदे हैन उसी कि "हे बेवकूफ आदमिया, तूं तां अज्ज रातीं गै मरी जाना ऐ। ते एह् जेह्का तूं सारा किट्ठा कीता, तां तुकी एह् बी नेईं पता कि एह् कुसदे कम्म औना।" तां यीशु मसीह उत्थें उसी एह् आखदे आ कि अस इस दुनिया बिच खाल्ली हत्थ आए आं ते खाल्ली हत्थ जाना ऐ। ते असें सदा ही परमेश्वर गी याद रक्खना चाहिदा। ते उस इंसान ने बी एह् गलती कीती ऐ ही, होर नुहाड़ी कोई गलती नेईं ही कि ओह्दी फसल की अच्छी आई जां उʼनें पैसे इन्ने ज़्यादा की हैन ओह्दे कश, लेकिन उʼनें किसै चीज़ दे बिच बी परमेश्वर दा शुक्र नेईं कीता। ओह् इकदम भुल्ली गेआ कि परमेश्वर कौन ऐ। ना उʼनें कुसै गरीबै गी दित्ता, ना गै उʼनें कुतै 10 रपेऽ किते परमेश्वर दे कम्मै बिच लाए। तां केई बार साढ़ी जिंदगी च बी इʼयां गै होंदा ऐ कि अस अपने चिंता बिच, परेशानियें बिच जां साढ़ी जिंदगी बिच जदूं अच्छे दिन आई जंदे हैन, सारियां चीजां स्हेई समें उप्पर थ्होई जंदियां हैन, तां अस बी इʼयां ही भुल्ली जंदे हैन। लेकिन असें इʼयां कदें बी नेईं करना चाहिदा, की के परमेश्वर दिया नजरी बिच अस इʼयां धरती उप्पर जिन्ना बी पैसा, धन दौलत, गड्डियां, बंगले लेई लैओ, तां उंʼदी कोई कीमत नेईं ऐ। परमेश्वर दिया नजरी बिच मायने रखदा ऐ कि असें सुर्ग बिच किन्ना धन दौलत किट्ठी कीती ऐ। तां इत्थै सोचदे होने ओ कि सुर्ग बिच तां किʼयां धन दौलत किट्ठी करनी, तां अस सुर्ग बिच इʼयां धन दौलत किट्ठी करी सकदे आं कि जेह्ड़ा लाचार इंसान ऐ, अस नुहाड़ी मदद करो। जेह्का गरीब ऐ, उसी अस थोह्ड़ी मदद करो, उसी रोटी खलाओ, कुतै कपड़ा देई ओड़ो, कुतै बूट देई ओड़ो। ते अस अपनिया हर इक छोटिया बड्डिया चीजा च परमेश्वर दा शुक्र करो। इʼयां करियै अस सुर्ग बिच धन दौलत किट्ठा करी सकदे आं। ते जेह्का सुर्ग बिच धन दौलत किट्ठा करदा ऐ, तां परमेश्वर दिया नजरी बिच ओह् अमीर होंदा ऐ। ते जेह्का इंसान इस धरती उप्पर धन दौलत किट्ठा करियै आखदा ऐ कि हां, हून मिकी किसे दी जरूरत नेईं ऐ, हून मेरे कश सारा किश ऐ, तां ओह् उस बेवकूफ इंसान वांगू ऐ। की के इस धरती उप्पर तां साढ़ी जिंदगी चार दिन दी ऐ। ज्यादा शा ज्यादा अस 50 साल जीगे, 70 साल जीगे, जां 90, जां 100, फ्ही तां असें मरी जाना ऐ। अस खाल्ली हत्था आए आं ते खाल्ली असें चली जाना ऐ। लेकिन असें जेह्ड़े अच्छे कम्म कीते होङन, तां उʼऐ अस कन्नै लेइयै जाई सकदे। जेकर अस कुसै दी मदद करदे आं, अस कुसै कन्नै औखे सौखे टैम कम्म औंदे आं, तां अस उʼऐ कन्नै लेइयै जाई सकदे। जां असें जिन्ना समें अपना परमेश्वर दे कन्नै बताया ऐ, तां ओह् लेइयै जाई सकदे आं। तां अज्ज जेकर अस बी उस इंसान वांगू होई गे आं, जां साढ़े किते निं किते कम्मै बिच, पैसे बिच, चीजें बिच उलझी दे आं, तां अस फिरी आओ ते अस परमेश्वर दी नजरी बिच धनी बनो। अस उत्थें धन कट्ठा करो जित्थें कोई बी चुराई निं सकदा, कीड़े निं लग्गी सकदे। अस इत्थें धरती उप्पर धन ना कट्ठा करो, अस परमेश्वर दे घर धन कट्ठा करो ते हर इक छोटिया बड्डिया चीजा च परमेश्वर दा धन्यवाद देओ। अस बी उस इंसान वांगू भुल्ली ना जाओ कि हून अपने आप गी बोलने लगो कि भाई, साढ़े कश तां सारा किश आ गया, हून असें ना कमाने दी जरूरत ऐ, ना किसे परमेश्वर दी जरूरत ऐ, अस अपनी चीजें बिच खुश आं। तां अस बी उस इक बेवकूफ इंसान वांगू आं ते असेंगी बी अज्ज जरूरत ऐ कि अस अपनियें हर इक छोटियें गल्लें च परमेश्वर दा शुक्र करो, धन्यवाद करो। ते जिस इंसान गी साढ़ी जरूरत ऐ, तां अस नुहाड़े कन्नै चलो। किसे गी साढ़े कपड़े दी जरूरत ऐ, तां अस देओ। किसे गी साढ़े बूटें दी जरूरत ऐ, तां अस देओ। जां कोई बेचारा भुक्खा ऐ, तां उसी अस रुट्टी खलाओ। तां अस परमेश्वर दी नजर बिच धनी इंसान आं। ते में थुआढ़े शा बी इʼयै आखना चांह्दी आं कि किते साढ़ी जिंदगी बिच बी उस फसल अच्छी औने बंदे वांगू ऐ, तां अस बी इत्थें ही रुकी जाऊं ते बापस फिरी जाऊं ते हर इक चीजा च परमेश्वर दा शुक्र करूं ते दिक्खूं कि साढ़े आस-पास जिʼनेंगी साढ़ी जरूरत ऐ, तां अस उंʼदे कम्म आऊं। ते परमेश्वर उप्पर तुस बी भरोसा करी सकदे ओ, जिʼयां उस इंसान दी जिंदगी बिच इन्ना बड्डा चमत्कार कीता, इन्नी अच्छी फसल दित्ती कि उसी कदें बी जिंदगी बिच कमाने दी जरूरत नेईं ही। तां तुस बी विश्वास करो, जेकर अज्ज तुस बी गरीब ओ, लाचार ओ, मजबूर ओ, तां परमेश्वर तुसें बी बड़ी बरकत देग। ओह्दा नांऽ ऐ यीशु मसीह। तुस बी विश्वास करी सकदे ओ ते नुहाड़े कशा मंगी सकदे ओ। नुहाड़े घर बिच किसे दी कमी नेईं ऐ ते ओह् तुसें गी हर इक जरूरत गी पूरा करी सकदा ऐ।